ဖို့ဆို ကုလားပြဿနာ ကုလားပြဿနာ ဆိုနေပြီးကေ ရခိုင် ဒီတော့နေပြီး နိုင်ငံ ဇာ ရခိုင် ကုလားပြဿနာလေ၊ အဓိကပြဿနာက မခံလားကေလေ၊ ပဲလေ ခံလာဖို့။ ယင်းသူက ကမ္ဘာကြီးကို ပညာပြနီစွာ၊ နိုင်ငံတကာကို ပညာပြနီစွာလေ ကျွန်တော် အယုံအကြည်လေ ပြောခရေ။ ညာပြောစွာ တစ်ခါ ယုံကမေ ယုံ။ အေနိန့် ကြားလား ဘဲလား။ ပညာပြနီစွာလား၊ ဇာပြနီစွာလား၊ ယင်းသူက ဗိုလ်ချုပ် မေလား။ ယင်းသူက ဇာသုံးလဲ၊ ကုလားလူမျိုးလို့ သုံးရေ ငါရို့ကို။ မင်းရို့ ဗိုလ်ချုပ် အယင်က ဇာပြောခလဲ၊ ဇာပြောစွာ ဟိလဲ၊ မွတ်စလင်လူမျိုးလို့ ပြောခရေ။ မွတ်စလင်လူမျိုးလို့ သုံးခရေ၊ အဂု ကုလားလေ။ ယင်းသူက လူလိမ်။ လူလိမ်ဆိုကေ ယင်းသူ၊ တကယ် တကယ် ယင်းသူ့ကို လူလိမ်လို့ ခေါ်ရဖို့။ မှတ်ထားလိုက်။ ယင်းသူက ကမ္ဘာကြီးကိုလည်း ပညာပြနီစွာ ဇာပိုင် ဇာနန့် ပညာပြဖို့ဆိုစွာ ယင်းသူ သိရေ။ ပညာပြနီစွာ၊ နိုင်ငံတကာကို ကမ္ဘာကြီးကိုလည်း ပညာပြနီစွာ။ သိပြီးကေ ပရော်ဖက်ဆာ။ ငါ လိမ်လို့လည်း မပါ၊ မုန်းလို့လည်း မပါ။ တကယ် တကယ်ကေ ပရော်ဖက်ဆာ။ အမှန်တရားကိုပဲ ပရော်ဖက်ဆာ။ Assalamu alaikum, ken aso mor ben? Alhamdulillah, mui bala asam. Onra dekko, ya dase zibane ki Mog bagi tumi nang ase, tumi nang dase kisu hota hor. Ekon mani hete dase buze sade, ara sairá gotto ase dushmon gi goi. Men dushmon mane howale yare buze sade zindiki ara Rohingya kom ase hin. Ar ze tara naki tumi nangor fisali, tumi nangor sitor made boibolla do saiggo ara Rohingyar budottu. Onara la video specially banar de, ar kada request gorir de video bara hamaka share gori diba. Onara so, tumi nange dasse ki ki hoiye de hennam. Tumi nange hodde ara hudun Mogza sari ragot dasse ara dushmon bari gi gi. Hede dasse main dushmon oda hon tara, zini ki Rohingya okkol ase hinin. To onara to yar age Muslim buli hoi dagito, Muslim lumi buli hoi dagito, iya ki estemal gorer, kala buli hoi ara estemal gorer. To onara noni hoila de ara daste Moge eng gorer, Moge eng gorer, Mogor tumi nangi sit oddo daste tumarare di felaibo. Hotá loi yare onarar. Ekon daste onara ki buzer hin daste, zeti niki uzor oi yare uttil, hete se onarare ekka gori thanda gojjil de. Onarare thanda gojjil de duniyattu basibolla. Duniyattu basibolla thanda gojjil, kintu piya ode daste hol hon no der. Hol hon no der, onara ekka gori sinta gori so. Abar request gori modde video hamaka share gori diba. To zin niki Mog bagi yar age hala buli okkol tulilam, hindila hala buli dasse aro dasse besh ase. Ai zani. Ei video dasse onara sundor gori saiba. Onara ekka gori sinta gori so, ziba niki tumi nang ase, tumi nange hom pung jeng lera dasse hota hor, hom pung jeng lera dasse giya ham okkol gorer kiyalla, only Añárar koumoré duniyar muntu ducmon banabolla. Héçe yó dassé onorá dóre zai ar hítara saat dógoi hítara dassé bol fapan. Tui eto dare kala estemal gorer kiyólla? Héte uggwá dhoóñr manúic noni. Hé, héte foila dassé ki hoil? Muslim lumi hán koil. Tuáñra dassé Muslim lumi setta mani loiyum, thík asé? Yá dassé ki estemal gorer? Kala estemal gorer. E onorá dassé jinis yíanottú dassé ki buzí farar, hoddé jinis yían agottú sual tula foribó tuáñr gin tuáñttú. Tuñí ki buzódde na tuñí sual tuló. Aññí ki buzídde? Jinis yían dassé tuñí agottú sual tuló. Ziín niki Mog bagi asé, Mog bagi híinoré saát donottú na dassé nize mari táka dassé aññí bóut bála buzí. Ete honó kissú tuáñra right nodibó. Ete estemal gorédde, just tuáñra estemal gorédde kissú midiyar muntu, kissú larar muntu, kissú ei se mece zagar mazé tuáñra estemal gorédde, tuáñrattú jinis yían dassé agottú bafi fara foribó. No bafódói tákile bái, en mumikká ziyaré tuñí duk fabá de na foraiyé de fura zate dassé duk fabó. Hoddé jinis yían dassé tuáñttú mani loi foribó. Tuñí zudi ódor, zudi eire zudi support gorédde tákile, acá yían loi tákode tákile, raza hamot añáre tiyai faijjum balla, Mog bagi dassé dec faile, raza hamot dassé añáre tiyai faijjum balla. Hode ziyan niki sinta goró onorá, yían dassé agottú matáttu bar gorí feló. Please, onorá dassé mui zat diba yían hísafe, onorá házur gorí homodde, onorá dassé ze niki Akram Betam okkol asé, ei okkol asé, ítara dassé onorá ki nogoijjó? Support nogoríyo. Acá gorí buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.